ए मोटे, गाड़ी रोक। अबे साले, तूने मोटा किसको बोला रे? अरे वाह यार, क्या गाय को बछड़ो है यार। अरे जितेन भाई, कई गाय का बछड़ा के सुला रिया कई? अरे सुला नी रियो रे, वो पे हाथ फेर रियो मैं, देख तो सही कितना अच्छो लग रियो। हाँ यार, बछड़ो तो एक नंबर है तमारो। मैं इस कह रियो थो मंडी चला। मंडी? कई काम आगो? चल चलांगा नी। अरे जितेन भाई, काम तो कई नी है, सोयाबीन अपन ने बोई दिया है, अब फुर्सत ही फुर्सत है, चल चला मंडी घूमी आएंगा। हाँ चल। अने गाड़ी कहाँ थारी? गाड़ी? गाड़ी तो भैयो लेगो यार उज्जैन। आ 2 किलोमीटर तो मंडी है, पैदल हिट चलांगा, नी तो यही रोड लगी, लिफ्ट ले लांगा कोई से। अच्छा। हाँ चल चल जदे, लिफ्ट ले लांगा अपन तो कोई से। अरे कई ट्रक में बैठ के चलांगा कई यार जितेन भाई? तू देख तो सही रे, सारे बड़ा बड़ा वाहन निकल रिया है यार। कई लगे मिले नी मिले लिफ्ट अपने यार। आई, आई, गाड़ी आई, गाड़ी आई। ए, गाड़ी रोक। Oh no! क्यों रे, खाओगे क्या? खाओगा कई? कई जितेन भाई, प्रसाद अरसाद देगो कई यो? अरे वो इनी प्रसाद की नी कह रियो है, वो इनी प्रसाद की कह रियो, कई खाओगा कई? अरे दादा, असे कोई लिफ्ट मांगे कई यार? असे अगर तू लिफ्ट मांगेगो नी, तो थार में तो पड़ेगा ही पड़ेगा, म्हार में पड़ेगा। मैं बताऊं थार लिफ्ट कसे मांगे। अरे, कई ट्रैक्टर के रोकोगा कई? गाड़ी देखो नी। अरे भैया, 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 अरे भैया। हाँ भैया, उन। अरे भैया, मंडी तक ले चलो यार। अरे हट, तमारे लिए गाड़ी ली कई मैंने? बस जितेन भाई, मांग ली लिफ्ट? ये असे नी माने है। आजकल भलमानसी को जमानो नी रियो है, देखो मैं मांगू लिफ्ट। अरे तू तो रेंदे, रेंदे भैया, अपन तो पगे पगे चल चलांगा, चल तू तो। अरे अजय, आज तो तूने चला चला के नेठम थका दिया यार। अरे सुन तो, यो पेट्रोल पंप है। हाँ। यहाँ की जगह लोग होन पेट्रोल भरवाने आए हैं, अपन एक बार यहाँ लिफ्ट लेके देख ला यार। हाँ चलो। पर जितेन भाई, इनी बार गाड़ी मैं रोकूंगा। इनी बार मैं रोकूंगा। अरे मैं रोकूंगा यार। मैं रोकूंगा, थार से कह दी नी। अरे एक बार और म्हारे रोक के देख बेंदो नी यार। हाँ, तू रोक लीजे दादा। हाँ। ए मोटे, गाड़ी रोक। ओह नो! अबे साले, तूने मोटा किसको बोला रे? इमले कहीं के। क्यों अजय, कई की थी मैंने, मिल गई नी प्रसाद थारे, वा भी फ्री में? पर जितेन भाई, उने तमे प्रसाद क्यों नी दी यार, म्हारे क्यों दी? उमें गलती थारी थी, असो को लिफ्ट मांगे कई? रुक मोटे, रुक रे। उने थारे झापट ही मारी, थार में तो जूता पड़ना था। वाह यार जितेन भाई, वी झापट पड़या जी कई कम था, अन तम के रे थार में जूता पड़ना था। कसा दोस्त है यार तम। चलो। जितेन भाई, कसो जमानो आगो यार, कोई भी गाड़ी पे नी बिठा रियो। हाँ यार। अबे जानवरों, गाड़ी रोको। Oh no! क्यों बे, जानवर क्यों बोला तूने? अरे भैया, मैंने नहीं, इसने बोला। किसने बोला? इसने। साले, उस लंगड़े का नाम ले रहा है जो ठीक से चल नहीं पा रही है। मारो रे साले को।